Laki dak keruan, lagu migek pula. Buah aku ini daftar itu no, daftar lagi namanya. Daftar pria-pria macam jam sana online no. Online dak pakai KTP, aku mana kades sih ni. Oncok itu, aku nemu KTP kakak lu made, ada anak bunting dak keruan. Laki balido, tambah dia cuk tambah dak tahu. Ni aku lu made kakak lu dia, cak ada omongnya dia. Ah, kelian je ni aku ya. No serong ni ke. Akhirnya ada RT ke, ini orang RT ke, bingung buat ni. Dem, doro, sehari lu dem, yuk, 200. Tak uang mengari ni, pedapat gila, nak sen eh, mana ada sen, berigo, gitu, sen hidup. Dong alai, mana lah lokak sen yang ternak rayam ni kue kak. Buat dulu. Tapi uji Yus tadi, nyadi lokak sen, minum sen online ni itu. Oh, udah ringa Yus baik ah. Udah ringa Yus. Hei, lu dah pun sen online ni itu. Ngejut bang, kak bilang ini daftar, kita baca. Ngancak ya itu, be, kartu bekas itu sekolah SMA dulu ni. Ikan mana bulat awai mikir, KTP nya no, dengan ni kartu perpus dengan yuk kartu perpus minjem sen di online kan. Aku lu mana KTP kakak itu? No, ikan ya itulah nemu word, ikan dah biasa RT kita kena lewat ikan, nah, kita minta. Pokoknya muat eh. Baik, 200, 300 mengari ni, pemerintah beli dia kan, mana ada sen berigo gitu, sen mana yang mau tahu ni berigo. Ini kalau ada sen aku gitu, saya yang tahu lah mengari. Dua satu 200 tak berdua gile, no, upaya jalan kita di depan ni kak, ujinya lagu awalnya pemerintah aspal, rata jalan, ada foto lagu mulusnya. Mana padahal kotong-kotong ni, ni aspal. Eh, itu. Awalnya. Oh, buang. Assalamualaikum, permisi. Waalaikumsalam. Siapa lagi kat jemput ang, uang duduk nak. Oh, ya, turun. Bang, kita. Ngapa? Aku ni RT lah, kan RT lah. Lah, RT baru lah. Gua ngapa nama RT ini? Nak saya RT ini baca. Ah, Allah, RT baru. Jadi sikat dia aku ni nak ada status mengenai pedih. Betul, gue kena sama kau. Pedih status mengenai. Lama kau jadi. Sama juga lami dia balik, mini kata kerjaan hidup, ada laki ni. Kalau kan perlu, kakak ngok KTP, perlu kanya kakak ngok KTP, perlu saya. Nah, perlu. Oh, jadi aku nunggu dulu KTP kakak. Tak laju nemu ni, oh, KTP iya. Kakak gile. Iya, iya, iya. Baik. Jadi aku kenal diri dulu, aku RT baru di komplek ika. Jadi aku mau nak melapor ada apa-apa, ada kemalingan, mau lapor aku. Wah, melu habis belas macam lapor. Pacar. Oh, ngapa dapur dia? Ngetam lewek di belakang. Ah, mana? Ambil lewek, Bang. Ngetam, nugel dulu. Jadi aku datang dulu, eh. Oh, ayo. Tahu. Siapa namanya? Aku Yus. Yus. Itu status apa dia? Bos bidol ngono tu buka, cek. Buka. Hah? Oh, ya, aman. Sorry, sorry, Kak. Yus. Ah, Yus gile. Yus nggak ada laki apa jande? Aku ni dikata kita laki lah ada anak. Oh, mas. Jande. Oh, jande. Oh. Lah lama yang cerai? Ai malam ide. Alah lama men lah repek buat eh. Oh ya. Anak repek kok Yus? Sikok. Sikok. Heeh, duwe lah anakku. Nggak cerai lu apa dia kasus nggak cerai? Hah? Wah, aku RT tak tahu balik ya. Oh gile kan dia permasalahan ranjang gile bukan alah dia. Eh, merosot ya kan? Panjang gile, merosot dia lah. Tahu. Makan gile. Ya, Riko. Kak, siapa namanya? Sukmawati ya. Oh, Sukmawati. Statusnya jande mulai. Oh, ini jadi laki lebih minggu ini balik tadi kata jande ini. Oh, rame tadi nih. Yus, ada MK pagi lebih dan aku nih. Oh, dulu nih. Oh, mulai? Itu lagi. Udah pecah gila di puskes gara nyontek mati. MK. MK. Heeh. Sukma. Oh, dokter. Oh, dokter, dokter apa hewan, Cek? Ah, awan. Gila, gila nyontek dia tu virus gila. Oh, babi. Iya. Hai. Corona ika pasnya nih. Umur lo berapa? Umurku 30 gua. Oh, gadis tuwe. Oh, ada anak. Oh, deh. Ada anak-anak. Laki ada anak lu, lu balik laki ke gua. Laki kan lah berapa hari nak balik? Baru 2 minggu gua. Oh, ada tak KTP nggak belaki dulu? Baru nak nanya kami. Eh, ada tak kan bini? Main buat kami ni. Ya, buat. Ah, mana mau ilegal ni? Kalau mau nikah di dia belarian dulu, eh. Ai, barengan. Penting ni kita. Tahu dah, bang, aku nak temu supaya mau ada KTP ada kakak. Mana nak buat KTP ada kakak? No. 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 Awak ni ada dapat bantuan mau ada ini uang beruntuan mulai. Hai. Aduh. Basi mengari. Ai dah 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 dah. Hai. Tidak. Hai, cucuk ngen sen, oleh kami berdua kak kan penguangan. Kami nak nerima sen. Hai, roh lagi. Amang lanjut jadi. Ah, itulah gile. Kesogokan ame baik. Ah, udah bagi kamu ngomong sendiri dulu ya. Ah. Masuk amplop, eh. Ai. Nah, udah, pokoknya tunggu we, lagi amal ada informasi. Dapat kartu dia, dia tu buat amal buat KTP kakak itu. Kartu sehat ade. Malah kamu baca sehat terus, jadi tidak terpakai, baru sakit Allah. Pakai. Orang dah dapat. Nak ATM nggak? Oh, baca berkartu semua. Oh, baca. Oh, ATM dia. Mau dewe lah. Ai. Dari dewe ke bank. Ai, makan iku. Ah, udah pokoknya tunggu we ya. Lagi aku buat eh, mana ada apa-apa ada kemalingan di kompleks ika, laporku. Kami suruh miskin adat gitu ya. Untuk apa? Suruh miskin miskin tau. Aku karem ke lain ke baji ya. Oh, jadi mulai miskin, mulai. Ai, mau ada orang gila. Kacau aku. Kartu miskin, kartu miskin, kartu bukan seorang miskin dia. Kartu dia, iya. Dia seorang SKCK dia juga ngok ile. Bukan nak kartu miskin. Hidup aku idak baji. Nah, bener aku sejok dia beras 2-3 kilo seminggu, Bu. Bu, dapat beras nih. Ah, oh, gila. Ah, tadi orang ngomong juga banyak sen. Ai. Eh, dah lah. Dan jadi masuk ke kartu miskin sikok. Masuk duit ya, duit. Duit ya. Oh, dah, aku tunggu ya. Ayo. Aku dak perlu disogok, alam ngunjuk ami. Ami balik. Ah, dah, aku balik lah, aku nak data yang lain. Ayo. Lain sikok balik lagi. Oh, tes koma 200 sebentar ya. Ai dah. Ai. Bukan lain sikok balik lagi rumah dia. Ujung ada. Di lorong kan, lorong tuh. Ai, katake gadis mak mane, katake wong tue mak mane? Ah, udah, aku nak data situ pula ya. Ayo. Ah, udah, terima kasih. Assalamualaikum. Salam. Salam. E Cut, dengan ni bare hari pelan ringki be, dengan ni ada laki apa jande, apa sisi dengan ni? Iya, aku ni jande, gila ngapa aku beringki bae ya. Itulah dengan nyandaki tuwe, belum ada anak ni jande. Anakku tak sikok lah jauh lah sekolah, sekolah jauh. Nah, aku, laki ku memang jarang balik, tapi sekali transfer so, baru ikak nak raye lah, nak kirim nyeplak 5 juta, walaupun dia balik, jadi rumah kami tetap, walaupun kite laki ku. Oh. Entah aku lu lincah nian nak nonton. Ngene nonton lah belaki yang nak hidup meno, kan jangan pelan norot laki yang jadi pelakor, cukai bang. Baca cakap kalau gawi ya. Aku walaupun laki ku jarang balik, nye SMS, nelpon, video call. Oh, iya. Oh, lu edit. Udah lagi si Anong. Hai. Anak raya bika cuma beli tepung, topel lah. Hai, iyo si urung jawab ini. Dia tu main lagi. Topel dia nyentuh-nyentuh ni cice. Takut kalau kata karena itu baju. Contoh, ya kan? Contoh tangan, ya kan? Dengar itu bejani kata oleh aku ngeri ya. Baju cak masih bagus. Iya. Jangan bagus sekali lagi nah, rambut tu pulo cantik. Apa tu kibas kayak rambut tu lanang. Pasti nyelinyeng ah. Oh, dia kan besar gitu, tegep. Marah itu oke, jangan basi. Aku nak kita tetangga, Cut, pengen ngajok kan ni. Aku ni menolaknya dulu ni dan di itu kike tak uang marah itu bu ya. Aku ni sama ada lakiku kadang hijab ya, ikan anak para raya pakai hijab. Aku kita harus pacak mainke situasi. Intinya lagi tontok lah toke. Pokoke tontot yang kira hidup. Nah, lakiku lagi muk lah. Toke. Di lakiku lah masuk apa belum transfer 5 juta sampai ke lah? Lah masuk. Kan ada banking eh. Elok eh dengan raye lah parah, pacak beli baju dengan. Ikan tu ikan ini nak transfer tuak lagi ya. Itu sembako jugo. Ah, pacak sen bae jugo ya. Jadi tubuh pacak minta lagi yang sen, amen sembako tubuh pacak lagi ape? Oh, nak salah-salah tubuh walaupun laki dewek janganlah jujur kayak gile. Ngena aku nonton lah, nonton aku. Nonton, nonton, nonton. Oh, jadi siapa jadi ni? Aku kan ya. Oh, ikan jadi. Ikan jadi. Ikan jadi. Dia ada dari, dia belajar di lencong, di lencong. Ada di lencong. Nah, ya kite maafan. Kite apa, kite duduk dulu, kite cerito, kite raye-raye kak. Ini mana baju mahal, baju mahal. Ayo mengerti latihan kalangan. Ah, oh, jadi kami dak hobi kalangan. Kami apa? Mall chess itu eh ya. Oh, cantik eh. Produk ape, Cel? Ahli sulamannyo. Oh. Ahli sulamannyo. Oh, memang. Ah. Aja dia belanja raya. Ah, dem, dem, dem. Bayar balik. Kita ke kue tadi no. Kue kami mahal gale, amen nang kumat jangan kumai, mangga malu. Ket sali dicocok macam ni. Oh. Kuma kami, kuma kami kan au gitu. Ayo kuma kami bayar tiap mengo. Jangan. Tapi dengan jangan. Oh, kapan? Udah ngidak pas. Hai. Emang kak? Awak dekat awak gadis. Awak gadis. Weh, buku apa nih baru itu? Hai, pasti buku utang. Buku utang ya. Eh, buku utang urung, buku utang. Eh, wah. Itu kan dia persiapan ni, apa yang kamu nak main teh? Apa yang ada nyelap utang urung tu? Apa kan ni? Klik kan? Oh, tapi Cut ni salah. Eh, aja salah. Nerima beras Bulog ya kan ni. Aku nak nanya yang mau dua kak. Apa ya, Pak? Yang lama Yus ngan Cut mana? Aku. Bunyi informasi laporan tetangga mengo galak ribut, eh? Wih, dia kanca, gile kanca. Kami akrab. Kanca kami. Akrab gile kami. Ade nian kan Yus ngan Cut galak ribut. Ya udah lu tahu ku, Pak. Dia. Udah lu pada diem aja. Ada, mengo bedue tu sekongkol. Banyak yang ngelapor di RT. Kamu galak ribut. Idak, Pak RT, ada nian nye galak belage ni. Aku kadung peneng. Macak aku lalen nyari gile ya. Laki ku jauh tu tahu. Aku galak ngosip, aku ngen. Mana ada transfer lagi. Pokoke aku sebagai RT di sikak dak galak lagi kalau mengo di komplek kak ribut-ribut. Terutama Cut, Pak. Kanca, kami ni kanca. Iya, aku lupa. Ya, dia akrab gile. Eh, apa dia tu, Bapak itu? Oh iya, gila akrab. Pokoke ada apa-apa mau laporan, nek, ngerti tak? Tahu dah, pokoke kamu balik. Amen ade apa-apa mengo lapor, aku dak galak ade komplek ikak ribut. Aku sebagai RT ikak tanggung jawab. Ilmu kami balik, balik. Balik, balik tu, balik lah, balik, balik. Kamu juga ikut kita nak kebang, lu, boleh.